Penabuh ini. Telu apa kena? Kalau besi cepak nih. Eh? Cara ngigel di pantai ya, San. Besi biang. Nah, nah. Ngawak apa jalannya tuh? Nonton-nontonnya nggak mau. Cek, cek. Nih, sing adil. Penabuhé kan maan karpet, aku meguyang ni. Nah, selamat menikmati dan. Kondangan ndak lingsir-lingsir malah penabuh luar biasa. Aduh. Désa adat, Désa Pekraman Bantiran ija aliang saih. Bumi sugih melah sing kuangan. Punya nyiam pada katibuk. Lén mecelep ke désa pekraman seni. Nah, segera niki, tiang niki wénten pasukan, Pak. Segera mecelep ke daerah seni, woi, pecalang pos renap. Jelek udah pecalang di kumis ni jempé tuh. Sing tawang ji keteng sebang ni. Wah, pakaian selem, kamen selem, saput poléng, baju selem, udeng poléng, sandal pegat gitu. Tejor, tejor. Tapi tegasné luar biasa, yén di Tabanan dot kayak pecalang adat, ke Bantiran ngalih contoh pecalang, maruman pecalang tegas. Om Swastiastu, Pak Pecalang, masaut Om Swastiastu. Kalau malén munyiné. Dija dan harus parkir, Pak, masaut tegas, dija dadi. Poh, ini pecalang kenyel nih gitu. Ini maka takutin sedut. Aduh, aku di tamu nyelisih berdua doang tuh. Ini ke belakang seret, kan di tomo saya payas, mih Déwa Ratu. Rasa ngetél yéh paningalan titiang, pumen titiang ayah meriki, penyangra ratu ida dané, rasa ten wénten tongos di awak tiangé. Suksma banget antuk penyangra duwé luar biasa. Suksma. Pelayanan cepet, konden negak pregina­né bekteka wédang, konden nunas wédang bekteka, konden nunas jaja bekteka nasi kotak. Konden nasi kotak ben akuang 5 dus. Ai, cepet san pelayanané. Kalau bas cepet kan, konden tunas ben pelai bangun. Iya kadang jalan. Orang terima kasih pe basang layah payu. Nggih, dan kenapi. Kampolé ke di tiang ayah. Kaping ajeng ring kene jero mangku, sana cucian di tiang sebelah di tiang ayah. Semeton, para pengurus, kelian adat, pemimpin-pemimpin ledangan. Ledangan sareng. Eh, udah, udah. Aduh, aman nggih di tiang ayah nggih tak maka sayang, cek, cek, pegat-pegat niki. Jangan kedangkian tiangnya pegat nang. Wah, ini penari nih. Bungan sandaté. Uling jam 2 kéné mau payas tuh. Amat semutan gitu. Lén penari Bantiran sing tawang penabuh duéné pang uling Jepang ngamelang. Misi ngematiang gamelan. Tak kenal maka tak sayang, perkenalkan adan tiangé Kobar, Kobar Komando Barisan Anak Rantauan. Merantau ilah-ilah mangkal hidup ya. Kalau ada jelék nih gitu, alamat sing ngelah. Kéngkénang ngelah alamat. Lekad di Karangasem, gedé di Buléléng, maburuh di Badung, ngoyong di Gianyar, kawitan di Klungkung. Amat benyah latig hidup itu. Jadi ngigel ke Pujungan, mani bangké di Banyuwangi. Pait cewek kape, Mas. Aduh, Déwa Ratu. Lekad di bongkol Gunung Agungé, kadén kal sejahtera hidupé, sing. Malah gunung galau gitu. Meletus sing. Berlima bulan di pengungsian. Gerodok, menggerodok. Di petang dina, bin metak gitu, bedaru. Ai, gitu. Wah, mekudus andusé. Bias mesepuk, batu pegelantas gitu. Instruksi dari pemerintah, cepat-cepat mengungsi, jangan pikirkan harta benda, selamatkan diri dan keluarga. Orang jumah di Karangasem, siap mekeem, kadep nas. Pang ada bekelang ngungsi gitu kan. Ngungsi tiang polih di Sanur, ijin tongos ngungsi. Jumah di Karangasem, godél gedé-gedé, kadepnya 1 juta nas. Pang ada bekelang ngungsi, mabanding, dauh tongosé ngungsi, konyong gitu 3 juta. Bulak-balik hidupé gitu kan. Kalau yang masih ke mulai kadep, makejang godél, sampi kadep, konyong, kubuh. Di petang dina, nanang tiang metekap, kuluk peking anggona. Yén riki kan tios, Pak Ratu. Demen tiang nyingakin riki. Nyingakin Ratu ida dané sareng sami, terutama pemuda-pemuda hebat-hebat. Pemuda-pemuda riki kayun kada ngeliatnya, kayun kada nonton nilai-nilai tradisi, berarti tokoh-tokoh masyarakat sukses mendidik generasi. Hebat. Nak kéweh mendidik generasi, dia generasi yang désa. Tiang ngelah panak ukud jumah aéng berat nih. Pinu mena jaman jani nak mawibawa HP-né ketimbang bungut reramané. Eh, sekarang nih, pada tiang lah pada kelas telu SMA, kelas penampahan Galungan semengan kedundun. Yan, Yan, barengin bapa melut bawang, sing guguna munyiné. Yén HP-né mara munyi cepok, ting. Meserenam. Sing tawangan anakné kata pejulin kokokan yang pulsa. Apa tuh yang HP-né? Adi meklenting BBM. Timpalé ngeping. Jam 11 ilang, jam 3 mara teka. Ngaba BBM. Misi ngebrag méja. Brak! Benda darang nasi, Pak. Bé, bé apa? BBM goréng. Kemudian goréng, daun ludang bungut kini itu gitu. Panas basah. Pesan moral kepada generasi muda Désa Pekraman Bantiran. Amongkén je liuné ngelah gelar sarjana, amongkén je liuné ngelah tumpukan ijazah. Jangan pernah berani dengan orang tua, karena orang tua adalah betara sekala. Hormati orang tua sebelum hormat ring orang tua. Nggih. Pang wénten tumalih riki. Tios. Wah. Wah, mara mecelep gén mriki nyingakin istri-istriné, bih Déwa Ratu. Jeg kadén bajang, jeg kadén tua. Tuni wénten ibu-ibu di wah karuan. Jail san Pak Bendésa adat ini betawang kalau melihatnya gedénang pintu nih nang. Ini ibu-ibu nih mokoh tuh kanti kelet mecelep nih. Sekan mau Déwa Ratu moglong-moglong ati ibu-ibu niki. Orang nyingakin ibu-ibu niki kurnané jumah begitu nukar tambah mesti. Kurnané jumah pradain bekicot, Bu. Yén riki kan tios. Jeg kadén bajang, jeg kadén tua. Mirip pakaiané ngajakin. Nggih, gumi ini gumi maju. Ampun lagi di Désa Bantiran, jumah di Karangasem aja bencana kan. Dadong tiang apa sih beli maku, nganggon legging. Bejit cara pakai cot melegging. Ibu-ibu nganggon legging, bajang-bajangné celanané sering pebawakin, moné-moné celana. Ampura, Jero Mangku. Nak kanti ngenah kembang rampéné. Oh, yén peputih raga bajang cocok, dengan pang menarik lawan jenis cocok. Yén peputih. Ini mana yang nepukin di Kediri, Tabanan. Ada nak bajang ngaba sepéda motor metik. Amoné celanané. Borang apa patuh warnan kulit paané jak kulit sadel ini. Tuh puné dengan. Tiang dan jemu napé biar diajang yatnya di Betara melinggih tiang nak demen nepukin paa putih. Demen ya. Kalau nepukin paa selem di Kediri tuh. Dadi dagang ya. Dagang tahu, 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 tahu. Lah tahu, tahu. Yang tuturin nenek jani nak ngelawan. Kita kan remaja zaman now. Berkele. Pesan moral kepada generasi muda, khususnya remaja putri Desa Pekraman Bantiran. Berpakaian memang hak individu. Tetapi ingat, iraga ngoyong di Bali ada etika, ada sesana. Jangan sampai gaya berpakaian merusak tatanan moral kita di Bali. Perhatikan gaya berpakaian. Pang ada bédané kén pakaian ke pura, kén pakaian kundangan. Yén ke pakaian kundangan, silakan berpenampilan seksi, seseksi-seksinya. Gebur lemariné, pilihin brokat ané paling langah aja, mah. Amen kuang langah, pencar amen brokat. Pang makejang nah. Kéwala yén ke pura yén diolah sica, pakailah pakaian yang beretika. Belum dipermalukan umat lain, maka mulailah malu pada diri sendiri karena kita tampil ke pura nunas ica bukan fashion show. Siapin ya. Jangan-jangan kan? Gumi tenget mabaju poléng. Angkat sing nyongkok mejalan. Tuh jalan nyongkok sing kadén dongkang. Ih, berkiling. Aduh. Nggih, Ratu Ida Dané punika taler, Ratu Sang Pitara sané sampun mriki munggah. Amor ring acintya, tiang nak belog mimbuh lacur, tiang ngaba sing apa-apa mai, wantah pangrastiti anggén titiang ngrentebin. Dumugi Ida Sang Pitara mangguh genah sané utama, manut kadi palakarma, dirgahayu semeton sareng sami, dirgayusa amerta sanjiwani wit yadnya sané sampun kamargiang. Tuk temat kanan, Bu. Yadnya diri. Ajak isai ngajak lakunané. Bangka poloné. Nger, nger, mesu, nger. Eh, aduh, gamelan, gamelan. Dalam seni, teman saya gamelan yang mesu. Iya, adik-adik pas yang ngelah bangké ya. Nak kéweh nyudang nih, model belajar nyudang apa lagi? Terus, terus. Bisa mati, mati semangat sih kita udah. Tayo, tayo, ano, tayo. Lén, sejaba di Bantiran ija ada penabuh khusus makta pasepan, mérek Gudang Garam. Tongos kedus-kedus. Niku ni lawan ngigel, nak penabuh senior. Ini lawan ngigel kesemaan sih lawan. Penabuh tiga zaman. Zaman megalitik sampai zaman batu akik ada deh. Ada, ada, tenang, tenang. Adi ajak mulih nak kecerimen. Wah, nanam sekar sanak ini, Nek. Saya. Ih. Eh, mau mulai bareng? Mau mulai bareng? Mana, mana? Eh. Wih, cari di India. Oh, negak. Oh, baju kuning-kuning gitu ngoyong, nah. Udah ke kelabahé. Kuning-kuning di kelabahé, kambang deh. Ah, matur, matur. Umir gimana ya ke Desa Adat Ban? Sekenang. Wah. Mik mak. Lagi sih kayak gitu. Mik mahal tuh, tulung bungut cine adep sing lunas. Udah patuh aja cara ngigel di desa cange di Karangasem. Jumah cang ngigel paling akat cuman mik megantung. Di inilah Desa Pekraman Sugih, mik nutug bungut, Man. Dia bungutnya tutug. Tas tes, tas tes, bisa bungut cine setrum bisa. Lo tekan, tekan sih, belum ya. Tekan. Cek. Nah. Tarik nafas. Ngisi mik itu sundut. Sekarang aduh. Jantung cine tuh. Ilmu hidup cine soleh, jantung di kanan, ya. Jantung di kiri, nah, siwa tatu tuh. Udah. Rames jantung. Coba jantungnya, biasa di kiri jantungnya. Adi ketiun cepok bunyi. Si jantung cine kan api, Kang, sih. Oh, aduh, aduh. Ngawang-ngawang. Aduh, dane jero mangku. Dane malu sapa sanggra, dane kebaos jan banggul Ida Betara. Dane ane munggah ngedunang Ida Betara. De mara bupati gubernur rauh mara nyaku panglima, dane kudu ujanan sing ada ngeringuang. Bentuk kecil resi yadnya yang paling sederhana adalah penghormatan terhadap pandita, jero mangku, pedanda, empu, ida resi makejang. Tuh, sing sesari ini gede itu, tapi penghormatan yang luar biasa. Tuh, ini utama. Sing awak. Ada pecalang. Pecalang buka ane nyetok-nyetok motor. Ane kumis secara kaun lampik tuh. Sekarang ada penabuh. Inget. Eh, brengsek. Ngesiap-ngesiapin kan, udah ngesiap-ngesiapin cang. Cang beli 5 bulan kesiaban gunung. Udah jadi nak mau kesiab, orang truk ngeliwat, kadang cang ngungsi. Ayo, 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 ayo. Wah, tukang mik milon-ilonan, mik Senger kan jangan iku. Cek, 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 cek. Ainggih. Nggih, nggih. Ini dah nih. Nggih, nggih. Para penonton. Hai, hai. Terutama ibu-ibu. Oh, oh. Sane mangke kontak. Jorok. Cing awak. Ida Betara nyecer, cing awak pak pak pek pek. Cek, cek, satu. Teh kopi, teh kopi. Teh kopi. Ih, mati, mati, ngunyah, ngunyah. Ngunyah iku, ngunyah itu. Tinggal ngae, bungut kini nak ngatur, pakai senjoro, yang orang kompek, ki dompet, nah orang. Ini, ini. Nah, coba yuk. Dompet. Teh, teh, teh. Nanya. Kompek. Heh. Sing nyanyi, nyanyi, nyanyi. Rojo, rojo, joro, joro. Udah batik. Ayo. Ayo, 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 ayo. Apa nama? Ayo, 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 mangku. Apa kada orang? Anggo menyuruh, ya, ya. Ada itu lagi yang kami. Nyambi ngiring, ngiring, nyarang, nyarang. Nyak, wah, nggih. Ayo, ayo, mana bantuk pangacung, ayo, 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 mati dia. Oh, sekarang. Ayo, yami. Sekarang. Cakupang kai-kai. Iya. Sarang-sarang. Nah. Bunga antuk tanpa serana. Iya. Tanpa serana udah sembah puyung dong. Sembah puyung. Len, melenan enak, pengastung karun, len. Itu dong, panca sembah lah tuh. Sembah puyung iki limo. Kene. Apa iki? Sing siapa? Pengastung karun. Kene. Apa iki? Apa sing sih? Ayo maju. Ada. Melenan. Lho, artinya mau angut ngaran, ang angut anget, ang ero pingit dengan keneh nirmala konsentrasi yang kokoh. Oh, gitu. Oh, nah, sekarang. Ini mau wanita yang lebih yang kupang hari-hari. Nah. Mau cara untuk pengasuh karo. Om, wah, ya. Nah, ini puput Om Santi, Santi. Eh, ci gabungan ci. Om Swastiastu malu, ngayah malu, makire mapamit mara Om Santi-Santi. Nggih, mapamit. Kayang kene mapamit. Oh, ya yang malunan mapamit. Kan? Ini dane malunan budal. Nggih, Bang, jauh kali Santi. Masa bincang ke jerone mulih-mulih nih. Udah ke jerone, Min. Wih, ora usah disanji. Aduh. Ini orang, orang. Permisi, Mama, Bu. Halo. Buka pintu ibu-ibu. Kreot. Tanggung biang, Pak. Lah, dulu. Eh, wau tiang ngayah. Mangkin tiang mapamit. Oh, sanjani. Mas Saud, ibu. Mas Saud. Apa orang? Wih, Pak, mati, Bu. Mati kamu ini. Mati. Mumpung nyanyi, penyanyi, nyanyi, acung. Oh, gitu. Oh, adéng-adéng. Adéng-adéng. Menikmati suasana. Adéng. Orang nas mekeber candi dua. Adéng. Parkir di selip, kelencah angin ngelinus. Pus. Luar biasa musim angin mulai. Adéng-adéng. Orang ya mau mikir bangké. Semangat gitu nah. Eh, semangat, cocok, semangat, tapi hanya ngangké Gunung Agung kau meletus kan adéng-adéng. Ngudiang ci sepan-sepan? Nikmati adéng-adéng. Ci omong, ci leka di Tegalalang, cocok, joh ulik Gunung Agung, adéng-adéng sing kéngkén. Coba ci leka cara cang di bongkol Gunung Agungé, adéng-adéng meletus Gunung Agungé, bisa salipa ci kén lahar ya. Bang, yo. Ya, kok nyak nyalip kan sing ngungsi, Bing. Maksudnya ini? Oh, ya nyalip. Oh, iya, ngai bahan ini. Ya, tomplok, ada makeling. Ya lahar nyalip, kok melaib-melaib, Bang. Apa melaib dengki? Kan sing seru, loh. Ya, lahar nyalip, bila perlu, ikan lagi, ya, mungkin yang di mana urus pemargian. Udah, mau nyalip di rumah lain. Lengah, kan? Ki omong, ki tain kena bencana, ki cocok ngomong gitu. Loh, Ci ngaé-ngaé. Nak makejang tu berkah. Éngkén? Itu yo kan dirasa Gunung Agung meletus sing di berkah sekalo kan ané kita bisa nikmati. Kan letusan gunung kadi rasa ugas 8 bulan yang lalu. Oh. Erupsi ané malunné. Meletus. Itu kan harum mapica ujan. Ujan apa? Ujan rabuk. Nanti rabuk. Ya, rabuk organik kan? Bungut ini rabuk organik, debu vulkanik, rabuk organik. Ilmu tanaman bedah. Ya, sekalanyé debu vulkanik, niskalo nak rabuk organik. Ngomong sini. Coba buktiang. Éngkén? Bién payu Gunung Agung meletus, dus. 5 tahun setelah letusan, gumi kéné di Karangasem gemah ripah loh jinawi tu. 5 tahun setelah meletus. Banyak. Sekoné 5 tahun apa amat kan tu? Loh, kan ada rabuk organik. Ah, rabuk organik. Eh, makanya harus bersyukur. Apa syukurinnya? Itu diungsi. Di Danau Tempe kan di Sanur Pak Wali Kota ngicén nongos. Danau Tempe. Ah, di jalan ngauhang tuh ada lapangan ditu begini. Eh, ada nongos. Ingin? Ih, kengken pindah, pindah, pindah. Udah pindah. Bumi tenget itu. Ada. Ci nak Karangasem takut-takutin cang, biasa pules di pemuunan. Badah, borang kang pemukian. Kapan ada kan? Danau Tempe itu nak bumi tenget. Cang lima bulan itu cang ada apa? Ada kang magae di Legian. Engken di Kuta. Boleh lima gaya iseng sepanan kalau ngecah di sisin jalane. Danau Tempe. Balereng kang. Hah? Kalau ngecah ngalih empat. Kan? Kejengklok. Ulung makakeb 600 di lapisnya. Bumi tenget itu. Ulung di tanah pipis cine, Cing. Aduh, aduh, ih. Eh, alias pipis cine ulung di gote, Cing. Ih, kepetengan, kepetengan. Saya ketemu mana? Untung aku cang pisahkan kami sapam. Oh. Pak, aku magae di Jimbaran. Oh? Mulih, mulih nitu kal beli lalapan. Di dalam kengken dente. Kade, mu, kengken kaden unduk ne malah nongkrak montor belih macelep. Pan? Nang kaya ulu. Oh. 800 sih lah habis. Uki ulung makakeb 600. Oh. Timpal kine ulung nang kaya 800. Iya. Uga seulung timpal kine nang kaya misi mengsongan. Eh, orang nak kepetengan. Ki omong kini. Ki ulu-ulu kita. Cang sing bani liwat tunggu ben aku. Ah, main-main. Gegodan gede. Makanya mau banget. Bagi masalah bersyukur, cang nak bersyukur, cang. Harus. Nah, ini di tiang nak bersyukur, ulian ada bencana, semeton raga di Karangasem, taen madelokan, taen tulungina. Benar. Nika mawinan atas nama pribadi dan seluruh masyarakat Kabupaten Karangasem mengaturkan suksema banget ring Ratu Ida Dane, Pemda, punika taler masyarakat yang telah menerima kami di pengungsian dengan baik. Suksema banget, suksema. Nggih. Nyaman aku main, nyaman. Nah. Fungsi. Nyai. Nah, harus orang terima kasih. Harus bersyukur. Sampunang sumenia tiang masyarakat Karangasem, ten ja bakal sap ring pitulung Ida Danene. Benar. Pet prade nyen wus, usan nyen meletus Gunung Agunge, kal wales jagi pitresnan Ida Danene antuk bias. 2,5 juta per truk. 081. Wah, jangan beli truk ya. Kalau pedagang bias. Tapi antiang kisan letusan. Suba pasti tuh. Kalau tiang sap. Ingat. Daya ci kanti ngadep. Men? Berpikir main. Apa pikir? Sokone ci ngadep bias letusan Gunung Agung. Oh. Yen payu meletus. Men? Umah ci benain malu. Kayak aku bededek salib lahar tuh. Wah. Lahar mekembangan di ruang tamu ci. Oh, gitu. Pung kawan ci. Makanya beneh ci nganu, ngiring sareng-sareng. Alam semesta sudah banyak mengayomi raga, ngemang kehidupan, kang sing? Kanti ulian dulu abedik raga ngawag, bencana alam terjadi. Kang sing? Mungkin ini peringatan dari Betara, peringatan alam karena raga sing sayang ring bumi pertiwi. Betul. Cek pragat keduk gén adep. Ngejerang guminé, baanga raga peringatan berupa bencana. Benar. Ya, masih. Iya, nak renovasi alam. Renovasi kan? Ida Betara? Iya, Ida Betara merenovasi. Iya, nak recycle berkeruk, jadi pang isi, bebel letusin tuh. Cinai. Apa? Ki baru takonang iki. Enggak. Eh, sekarang Tu Kakiang, Tu Kakiang. Iya. Niki sané niki. Hah? Nggih, niki sané niki. Ten, cang Kobar. Oh, ini. Oh, ci ajak ini bareng. Oh. Oh, malih pidan kok? Bentang. Ragané. Oh, nggih, nggih. Kan di dalam puri kan puniki. Nah, nah, jang. Pak, Pak, bareng-bareng ke dalam puri, ngiring-ngiring. Oh, nggih. Oh, kénten. Dalam puri. Tiang nawang jalan. Nggih, oh, karena sing nawang jalan. Sing nawang ki? Di dalam puri sing nawang. Ada dalam puri di Klungkung ngajanang. Nah. Nah. Ada bingin. Tahu. Ané ngajanang laku, ané kangin ke rumah saya, ke Selat. Tahu. Lurus ngajanang. Ayo. Sekonet Penataran Agung Besakih. Dauh-dauhné ada punyan bingin mau kembaran. Tuh ka Dalem Puri atmané mati-mati itu. Oh? Hah? Ci ba nawang ki malunan. Biang cang orang ki. Bo cang sing nawang alamat yang gelur-gelur ni tak kolingan. Mumpung ci nawang ki malunan. Nggih, nggih, wangdé, wangdé. Tanda, tanda, tarang, tanda. Nggih, durus pun. Cang peman, buka kak cangé malunan, tiga nugas, tiga tahun yang lalu ngabén. Oh, Kak, sini. Puh, nelpon kak cang. Mau nelpon ulang gitu? Au. Ini sekali ada telepon. Oh, lengkap nelpon kak cang. Di pengipian teko. Oh, gitu? Aduh, nih, kéngkén, Kak? Kak jani di neraka. Oh, di neraka? Au. Ih, pindahan mai. Boring, Kak. Udah, Kak, ditu. Nih, Kak nu nganti yang renovasi neraka. Renovasi. Neraka merenovasi? Au, titi ugal-agilé ba pegat. Jani kelomba au ditu. Tadi apa? Gaéna bypass. Wah. Ayé. Bypass. Makan ci penasaran. Oh? Kamu malu. Bah, ngaé-ngaé gitu. Tentu sing ngaé gitu. Nak nyalanang suwo, namanya suwo asuwo karmo. Benar. Kéngkén gaé pidan di mercapado gitu, ketepuk di kali kedituan. Benar. Biarkan alam yang mengatur.